Ma comèn s'empièye lo meul? Le magrose lo empiéyavon pe le fréyonze, pe lo neu, pe le brijade é pe produiye de creme é de savon. Ma surtoù se pou dovré u post du hécro, perqué conteun in monton de vertu é de proprieté que no rendon for é no vardon di maladì. Aia, minà, aprestèn ensembio na baga da fai mite é da menzì a dezeuon u a meenda, que fisse gourmanda, saa é avó lo meul: le pancake con meul é frite. Donca, pe fai le pancake ne manca de dove tre quillì de meul di fior de montagne, de frite, zo lamo mì le banane é le frate, apé de pusa pe fai confié le duh, de lahé é de faeuna. Zo lamo mì la faeuna pa tro tamisaye, perqué fé più ben, dièn pai. Premì baga, beuto la faeuna inte na coeletta, apé ye giunto to seuto lo lahé, rebuzo in visa, fanteèye que vignasse fua na ho bastansa liquida pe le pancakes. Seie miei que fisse pa tro dia. Giunto lo meul, rebuzo torna in visa. Ah, zéi biame de na baga. Zéi biame de beuteye la pusa pe le duh. Aia fon en manié que vignasse tot liquido a la mema manié. Rebuzo co'n co avó na fuetta. Voilà la pusa pe le duh. Entendèn zéi beutà su de na pela avó d'ole. Seie miei pa empieyì l'ole d'uliva, pe que zo lamo mì l'ole de meia. Colo pique ho de la parta que n'en prestà, ya le an na quillì, una piquioda pocha, selon hen que yéde mite. Ne fon tre o catro pancake per co. É y'é miei se la pela y'é pa tro tsada. Le pancake son prest pe girele co que envion a confié, a borboté. Voilà, lo veiade he. Co que envion a fai un poca d'aer, pouyèn preele é girele damon dezot. Zéi fene caccheun é zéi beutale su lo piaté. Giunto un poca de faeuna de coco, que zo lamo bien, co na gota de meul, zéi beutaie la frite ensembio, é voilà na dezeuon sa presta!